Аԥсны жәлар рсахьаҭыхҩы, Аԥсны асахьаҭыхцәа рхеилак аиҳабы Витали Виктор-иԥа Џьениа диит Гәдоуҭа араион Аҷандара ақыҭан. Виталик даныхәыҷыз ԥсабарала ицәа иалаз аҟыбаҩ ҷыда иубаратәы иҟан, аха уи амҩақәҵара аус аҿы иаҭаххеит аамҭа. Саныхәыҷыз инаркны бзиа избон асахьаҭыхра. Уи убас акласс аҟынгьы стәаны, анемец бызшәа ҳарҭоз, акласс аҟны стәан, атетрад аҟны сахьак ҭыхны инысҵеит аурок шцоз. Акласс агәҭа сналган, ну, убри аҟны салҳәеит, уа асахьаҭыхҩы Џьениа ҳәагьы инысҵазаап. Уара иудыруама асахьаҭыхцәа закәу, иԥхамшьакәа нас ишԥануҵоз, уара узусҭада, ари ас иҟалома, лҳәан, дсацәҳаит ажәакала. Иахьа уажәраанӡагьы убри сгәалашәоит, избанзар сиашам, аиеи, еилкаауп, аха хәыҷыми, хәыҷы, ус акәым, иҭухуазар, бзиа убозар, иахьҭухша, даҽакала, учительк иаҳасабала цәажәара ус иҟалымҵаӡеит. Нас арра санцагьы актәи апост ҳәа иҟоуп, абра дежурство сықәшәан, сааҭк апост уқәгылоуп, нас 2 сааҭк, даҽа 2 сааҭк уцәаӡом, утәаны даҽа смена аанӡа утәоуп. Убас сахьтәаз командир, дежурство еиҳабы, убра саԥхьа дтәан, дыцәеит. Дшыцәаз ипатреҭ ҭысхит. Данааԥшы, ибеит. Ианиба, уара усахьаҭыхума, иҳәан, мамоу, сҳәеит. Аа, даара ибзианы иҭухит, егьит, иҳәан, убасҟан сазхәыцит абри асахьаҭыхрахь сцап ҳәа. Асахьаҭыхратә ҟазара иҽазишәеит аррантә данаа ашьҭахь. Усҟан иара инапы иҵашәаз алаҳәара иабзоурахеит уи иаԥхьаҟатәи изанааҭ алхра. Сергеи Габелиа рыцҳа, усҟан уи акәын директорс иҟаз, снеин, факультетқәа иҟоу ҳәа сиазҵааит. Скульптура ыҟоуп, иҳәеит, нас педагогический факультет ыҟоуп, иҳәеит. Педагогра сара исылаӡам, скульптурахь санҵа, сҳәеит. Виталик Лакрба педагогс, академиа далганы даан, уи иоуп раԥхьатәи педагогс исымаз. Усҟан сара арра сцаны саахьан. Агьырахь иҭалаз аа-класск иалгаз ракәын. Урҭ абри ашколқәа иалгаз ыҟан, араҟа инхақәоз ыҟан. Санрыхәаԥшы, урҭ асахьа иҭырхуазеи сара иҭысхуеи, зынӡа рааигәарагьы сыҟаӡамызт. Нас Виталик ус иасҳәеит, сара самаҭәам, сцоит, сҳәан, имуит, уаангыл, иҳәеит, умццакын, иҳәан, иара амастерскои ахьимаз убрахь сиго далагеит, абри ара занятиақәа ҳанрылгалак, уаала иҳәан, имастерскои абра аус сируан. Ашықәс ҳаналгоз абанҭ срыхьӡартә. Аамҭа акыр шцахьоугьы, аҟаза раԥхьатәи акомпозициатә усумҭа иахьеиԥш игәалашәараҿы иаанхеит. Аекзаменқәа ҳҭиуан. Ари композициа аҟынӡа ҳнеит. Ахаан пластилин иалхны композициақәак ҟасымҵаӡацызт, егьсыздыруамызт ишыҟарҵоз, ари каркасгьы ҟаҵатәызар акәхарын. Ԥхынра мза, шоура ыҟан. Акаркас гәылымҵаӡакәан, атема спорт рҳәан, ари боксиор исахьа аҟаҵара салагеит. Ари шоура, иҟасҵоит, ас ихьшьшьы ицоит. Ус шьҭа акомиссиа ааиуеит ахәшьарақәа ықәдыргыларц азыҳәан. Апредседатель усҟан Гәыгәбериӡе иоуп ҳәа сыҟоуп иҟаз, дааин дахәаԥшын, ара иҟауҵо закәи, иҳәан. Абоксиор иоуп, сҳәеит. Аа, нас ихьи, ас дыхьшьшьы дкаҳауеит, иҳәан. Дызкаҳауа, ари 12-тәи араунд ауп, дааԥсеит. Уи икьатеиах ԥҵәеит, ус ианҵа, иҳәеит, что 12-й раунд, иҳәан. Аиумор азыҳәан 5 сзықәдыргылеит. Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭаҿы иҵара бзиаӡаны ианахиркәша ашьҭахь Витали иӡбеит иҵарадырратә ҳәаақәа еиҳагьы ирҭбаарацы, убри азы Қарҭ академиа дҭаларц. Алгеит, нас аучилишьчегьы салгеит, академиахь сцеит. Актәи ашықәс сызҭамлаӡеит. Усҟангьы нас ари алимитқәагьы ҳәа иҟаӡамызт, на общее основание сцон. Аҩбатәи аҭыԥ аҟны сгылан, спецпредметқәа анаҳҭиуаз. Хԥа соуа, последний, аҵыхәтәантәи аекзамен анаҳҭиуаз, сцон. Аха ҩба сзықәдыргылеит. Аҭоурых ҳҭиуан. Сызҭамлаӡеит. Адырҩашықәсан сеиҭаҭалан, аекзаменқәа сҭиин, сҭалеит. Уигьы на общих основаниях ауп, лимитгьы ҳәа исымаӡамкәан схала сцаны санҭалоз, сҭаҳцәагьы ирыздырӡомызт академиа санҭалоз. Витали иҵарашықәсқәа раан академиаҿы имҩаԥысуаз арҿиаҩцәа реицлабраҿы ирыдигалаз аусумҭа ахә ҳаракны ишьан. Аҟаза иҵара хыркәшан Аԥсныҟа данаа ашықәсан аусура далагеит асахьаҭыхратә ҵараиурҭаҿы. Аԥсуа ҿар иҟоуп даараӡа аҟазара злоу. Ари ҳаибашьра ҟалаанӡа ақырҭқәа дареи ҳареи ҳанеилаз, лассы-лассы имҩаԥыргон ари аучилишьчеқәа реицлабра Қарҭ. Хынтәҟа ҳара ҳастудентцәа сыманы сцахьан убра аконкурс ахьымҩаԥыргоз. Иарбан, актәи акурс инаркны аԥшьба аҟынӡа факультет цыԥхьаӡа имҩаԥыргон абри аицлабрақәа. Ҳара ҳастудентцәа есқьынгьы актәи ҭыԥ ааргон. Убри аҟны уамашәа ирбон излаҟалеи ҳәа, дара Қырҭтәыла училишьчеқәа зегьы алахәны иҟан, ҳа ҳтәқәа убас ириааиуан. Аибашьра ианалага Витали Џьениа мызкы иназынаԥшуа аӷа инапы иампыҵахалан иҟаз ҳаҳҭнықалақь аҿы даанханы дыҟан, аха еиҳа-еиҳа амца зкуаз аиҿагылара ахьымҩаԥысуаз аҭыԥ аҿы акыр ишәарҭан аанхаразы. Витали далҵыртә аҭагылазаашьа аниоу Гәдоуҭаҟа диасит. Аибашьра ианалага, нас, иаҳмаҳаи зегьы иҟалаз, ара Форум Аидгылара аҟны ҳазегь уа ҳнеит нас. Уаанӡагьы зны иҟамлахьаз абри ақырҭқәа абра ҳанеилалаз, усҟан убас ирылан, Аҟәа кажьны иқәҵны ицеит ҳәа. Арҭ ас иҟалоит ҳәагьы ҳаздыруамызт. Ахәыҷқәа сашьа иӡбы Ҷандараҟа аҽныҵәҟьа иманы дцеит, сара ара саангылеит. Саангылан, иҟало збоит ҳәа, ҽнак, ҩымш, хымш, дара рахь иалалеит. Мызкы абра салаханы сыҟан. Нас абри Гәыргәлиа Борис иҷкәын Абзагә данҭаха, ани ашҭаҟны ҳтәан, Алықьса Гогәуа, Котик Ҵнариа, Валерик Бигәаа, убас ирацәаны ашҭак ҳаицҭанхон. Ҷкәынак дааит, фотографиак иманы. Абри дызусҭоу жәдыруама аҷкәын ҳәа иаҳирбеит. Абзагә ипатреҭ акәын, ана итәаз зегьы дырдыруан уи аҷкәын. Абас, абас, нас иаб иаҳәатәуп, абас рҳәан, Котик Ҵнариагьы Валерик Бигәаагьы ҳа ҳцоит рҳәан, ицаны иарҳәеит. Нас ҳаицны уа ҳнеит, ас ираҳаз зегьы. Уа игәыла инхоз ақырҭуа амни аморг ашьҭахь дганы дижит, убра аморг аҟны инарган. Абра джуп, иҳәеит, дызтәу арахь. Ани игәыла, Борис игәыла ианиарҳәа, дахьжыз акгьы ани иҳаимҳәахьази, ианиарҳәа, сара сшәыцхраауеит, шәсыцхраа, шәаала, дыцхра дааҳгап ҳәа. Нас ура машьынак ала ҳааигеит абни агәыла. Ҳаннеи, абри Гәымсҭа ирны атанкқәа андәықәлаз ауп. Убра ирҟәаҟәеит ақырҭқәа, километр зааргазаап. Машьынак аазна аԥсцәа рыманы иааит, ақырҭқәа иршьыз. Ҳара уа ԥсышәала ҳцәажәо ҳгылан. Ани дыҩны дааит, ани ақырҭуа, шәаала ара, амашьына шәақәтәа, иҳәеит, шәыршьуеит, арҭ ихагаханы иҟоуп, иҳәеит, шәызҿу закәи иҳәан, ҳиманы арахь дааит, иара дыҵхны ихала дааигеит нас. Араҟа Витали иҩызцәеи иареи ирыдгалаз аибашьратә хсаала аҭыхреи, аибашьра иаҿагылоу акарикатурақәа ранҵареи, игәышьҭыхгаз аҩырақәа аиқәыршәареи уҳәа ирацәан асахьаҭыхцәа русура иаҵанакуаз. Аибашьцәа рзын акартақәа рҭахын. Убри кто-то исарҳәеит, абас абри аибашьра ахьцоз аҭыԥқәа абарҭ рҭахын, убри рзыҟаҳҵон. Уи ҳзаҿыз Сергеи Шамба комиссарс дыҟан. Асахьаҭыхцәа шәеизар ҳәан ҳаизыргеит. Владислав ус иҳәеит, абри пропаганда азыҳәаны асахьаҭыхцәа хазы абас ак ҟарҵатәуп ҳәаны. Убра аизараҟны сара салырхит, абри уара имҩаԥугароуп рҳәан. Уа школа змаз џьара ҳаҩнарҵан, убра Хәыта Аҩӡба даҟан, Сергеи Габелиа даҟан, уаҳа иҟақәадаз, ну, 15-16-ҩык рҟынӡа асахьаҭыхцәа абри акарикатурақәа ҟарҵон. Лозунгқәа ҩны хабалакгьы ихыршьуан, ахаҳәқәа ирнырҵон, амҩахь инырҵон, абас, абри ҳаҿын. Нас есуаха акарикатурақәа иҟарҵоз, Владислав ус сеиҳәеит, акада ҟарымҵаргьы, иҟарҵо ааганы исырбала ҳәа. Есуаха снеиуан Владислав иҟны, исырбон. Ҽнак снеит. Ари охрана еиҳабы Гембер иакәын, ҵаҟа дгылан, ухамлан, иреиӷьуп, иҳәеит. Иуеи сҳәан, ну, абра зегьы дҳаисит, иҳәеит, дхагаханы дыҟоуп, уаргьы иуқәшәоит ухалар, иҳәеит. Сықәшәаларгьы схалоит сҳәеит, уца, иҳәеит. Сҩыхәнан, аԥсуа телехәаԥшра цон, Сократ Џьынџьалгьы иаргьы итәаны иахәаԥшуан. Саныныҩнашыла, абас дааҳәын, абас ҟаҵаны исирбеит, утәа иҳәан, инапала исирбеит. Ари апапка искыз наганы иаԥхьа инықәсҵеит. Акыр дахәаԥшуа, нас ани иаақәихын, дахәаԥшуа далагеит. Саргьы скылԥшны сихәаԥшуан, абри иқьышә аччара иалагеит ари. Сократ иҳәан, ара уааи, ара иҳәан, днеиган, уара арҭ асахьаҭыхцәа иҟарҵо угәы, ари, ари иҳәеит, аах, иҳәеит, абарҭ, абни Ельцин ҳаниԥылоз, убасҟан абарҭ сымазар, Ельцингьы Шеварднаӡегьы нышә иасырхон, иҳәеит, арҭ ассир иҟарҵо ҳәаны, убас есқьынагьы абри даара игәаԥхон. Нас брошиурагьы ҭҳажьит усҟан Ҟабарда. Абра Пицунда аԥсуа сахьаҭыхцәа цәыргақәҵа рыман, аусумҭақәа убра иҟан, убри шыҟаз еиликааит. Иарҳәазар акәхап, Нугзар Лагәуагьы саргьы, Аџьба Зука ҳәа даҟан, рыцҳа, аибашьраан дҭахеит. Абарҭ ҳаишьҭит Санкт-Петербург ацәыргақәҵа ҟашәҵа ҳәа. Зны мап ҳҳәан, аха дҳаҵаҳәҳәан, шәарҭгьы шәзеилкааӡом, иҳәеит, ари иаҭахуп, шәымцар ҟалаӡом, иҳәан, ҳаишьҭын убра ацәыргақәҵа. Усҟан акрызҵазкуаз хҭысын аибашьра амшқәа раан аԥсуа сахьаҭыхцәа рцәыргақәҵа аиҿкаара. Нодар Ҷанба министр культурас дыҟан. Аибашьра ҟалаанӡа убра Смольный собор ҳәа иҟан. Убра концертный залқәагь амоуп, иара ацәыргақәҵагьы убра иҟарҵон. Адиректоргьы ибадыруан, ҭелла дизасны ииҳәан, иаат иҳәан, уа цәгьала ибзианы иаҳԥылеит, афишақәа иахьабалак ихыршьит. Ари «600 секунд» ҳәа, Невзоров ҳәа журналист иҟаз, есуаха абри аԥсуа сахьаҭыхцәа рцәыргақәҵала далагон абри «600 секунд». Нас убас рылеиҳәон, адресгьы иҳәон, абра шәнеи, Аԥсны уажәы амандарина анахәшәара аамҭа ыҟоуп, изыхәшәара зҭаху абра шәеиза, нас ус иҳәон, инструментқәа ҳәа, нас изеиҳәоз абџьар азы акәхарын, уа ишәырҭоит шәахьнеиуа ҳәаны, адоброволеццәа дрыԥхьон. Даара ирацәаӡаны иааит убрантә убасҟангьы. Ашықәс ҿыцгьы раԥхьаӡа аԥсуа далагеит, ирыдиныҳәалеит аԥсуа жәлар аиааира ргәы, абас дахәаԥшуан, нас 600 секундала ицеит убасҟан. Аҟазара иаӡбоз закәу Владислав ибзианы идыруан. Абра Аԥсны иаахьан Швеицариатәи атеатр. Агастроль рыман убра, арекламақәа ирбаз, афишақәа рыла Аԥсны асахьаҭыхцәа ҳәаны, Аԥсны инааҳартуаз дара гастроль иалганы рыԥсадгьыл ахь ицон. Абна инеины ҳбаны ицеит иахәаԥшны. Убри аҟара уамашәа ибаны, шәарҭ шәзакәи, аԥсуаа, аибашьра шәаҿуп, ара аҟазарагьы ааганы, ҳәаны уамашәа ибаны, иеигәырӷьаны, ихагаханы абас иаҳԥылеит. Уи зегьы Владислав иоуп. Аибашьра ашьҭахь имариамызт ахныҟәгара, аҳәынҭқарра иашьагәыҭу акультура еиҳа игәцарактәын, ишьҭыхтәын, адгылара аҭатәын, аҟаза изаԥҵатәын арҿиаратә ҭагылазаашьа. Аха убас ишыҟазгьы, Владислав иаразнакы абри аҟазара зегьы, амузыка иаҿыз роума, атеатраа роума, асахьаҭыхцәа ҳаума, абарҭ зегьы иахьынӡаилшоз рыцхыраара далагеит. Агьаныҟаӡамыз. Ана физшкола ҳаҩны уаанӡа галереиа ахьыҟаз, убра ахәыҷқәа рзыҳәаны астудиа ҟаиҵеит. Уажәы ари аинститут ахьыҟоу, уа аҟазара аусуцәа зегьы убра иганы иҩнеиҵеит. Асахьаҭыхцәа роума, ашәҟәыҩҩцәа роума, зегьы убра ҳаҩнан. Иагыз-иабзаз ҟаиҵеит. Атеатр ремонт азыҟаиҵеит. Ҳвыставочный зал аремонт далаган, уигьы цәгьала иҟамзи аибашьра ашьҭахь, убригьы ирҽеит. Абарҭ зегьы-зегьы хьаас иман. Нас, ибдыруазар акәхап, агалереиа, абна Пушкина имҩаҟны игылоу, аҭыԥ алихит агалереиа азыҳәаны. Нас мышкызны ара бзиарак ҟалоит, ианыҟало аамҭа азыҳәаны атуристцәа аауа иалагар, ианцо-ианаауа амаршрут экскурсионный ҳәаны ара Аҟәара аҟынтә, ара атеатр ыҟоуп, ана асахьаҭыхцәа реидгыла ыҟоуп, ана афилармониа, абарҭ рыбжьара абри амаршрут иаҵанакуа рҳәаны абна аҭыԥ алхны агалереиа убра аргылара далагеит. Ус адагьы ҟалашьа шамам атәы еиликаауан Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба. Уи аганахьала акыр адгылара риҭон. Асахьаҭыхцәа реидгыла 2001 шықәса азыҳәаны снеит. Усҟан иара даҟан. Усҟангьы асахьаҭыхцәа ҳзыҳәан аҭагылазаашьа бааԥсымзи, абри ишыбҳәаз еиԥш, ахныҟәгара, аагарҭа ыҟамызт, ани ыҟамызт. Ауаа асахьаҭыхра иаҟәыҵны, бжеиҳараҩык иаҟәыҵны иҟан, ахныҟәгара акәын изҿыз. Нас Владислав Григори-иԥа ара шьоукы нарзаауа, сасцәоума, аниоума, ариоума, асахьаҭыхцәа џьара усумҭак ҳамҭас ираҳҭо ҳәаны абас шьоукы аауан, ишьҭуан, иргон, егьиуан абри. Ус ҳаӡбын, ҳаилацәажәан асахьаҭыхцәа, ус ҳаӡбеит, есымза хәба-хәба нызқь мааҭ ҩыџьа асахьаҭыхцәа ириҭауа. Нас ашықәс анынҵәалак, убри ириҭаз ахә аусумҭақәа дара акомиссиа ԥҵаны, Министерство культуры алоума, егьоума, аусумҭақәа раҳҭо. Арҭ ацәыргақәҵа ҟарҵоит, ҩыџьа асахьаҭыхцәа русумҭақәа иргәаԥхо алхны, абни ахә иршәыз, исымзироуаз ахә убри роуа ҳәаны ианиаҳҳәа деигәырӷьан, дақәшаҳаҭхан иҟаиҵеит. Убас иара дахьынӡаҟаз, есышықәса иаҳԥсахуан асахьаҭыхцәа, шықәсык ҩыџьа, даҽа шықәсык ҩыџьа, убас иԥсахуа аус ддыруеит асахьаҭыхцәа, стимул рнаҭеит. Усҟантәи аамҭа азыҳәан 5000 мааҭ аԥара рацәан. Ухала ныҟәгаратә ыҟан, арахь аӡәы аԥарагьы иоуӡомызт, аха уи. Нас ус иҳаӡбеит, еиҭа иҵегьы абри ашықәсан иреиӷьу аусумҭа аԥҵара ҳәаны, убригьы апремиа аҭҵаны. Уигьы дақәшаҳаҭхан, убригьы ҳзыҟаиҵеит. Ауаҩы инапы злаку изакәызаалак агәалаҟазаара бзиа инаҭозароуп, уи иԥсҭазаараҿы иааннакылозароуп ихадароу аҭыԥи иара убасгьы аамҭеи. Аҟазарҭаҟны уаннеилакгьы, уа иара гьамак амоуп. Нас заанаҵы уажәы акы, ҩба, хԥа усумҭа знык инеиҭаласҵо ыҟоуп. Избанзар, акы мацара уанаҿу, ула ашьцылон, иагу ибзоу уиаҟара иубарҭахаӡом. Уи узаҿу даҽакахьы уиасны, уи уанала ари иааныжьны даҽакы уалагон. Уи узаҿу, нас даҽакы, абас, нас ари иахь уаныгьежьлакгьы, ара иагу ибзоу иаҳа иубарҭахо иалагон. Иаҳҳәап, иара асахьаҭыхҩы иҟазарҭаҟны ихала дыҟоуп. Иусумҭеи иареи, уаҳа аӡәгьы иԥырхагаӡам, уи ибзиоуп. Аха иҟоуп даҽакгьы убас, ирацәаны Аԥсны анҭыҵ ацәыргақәҵақәа рацәаны имҩаԥаҳгеит, Урыстәыла инадкыланы, Нхыҵ Кавказ ҳашьцәа рахь, егьи Юг России зегьы ҳахысхьеит ацәыргақәҵақәа ҳаманы. Авторцәа хҩык, ԥшьҩык, хәҩык аҟынӡа ицар, уаҳа алшара ҳамаӡам ицаратәа. Абри асахьаҭыхҩы ибарҭоуп азал аҟны инхыршьлак аусумҭақәа иагу ибзоу, еиҳа иунарбоит уа. Даҽакгьы ахәаԥшцәа иааиуа ишрыдыркыло, иргәаԥха ҟоуп, иргәамԥха ҟоуп, нас убри иара автор убри анибо, даҽа акы инаҭоит убригьы. Ирҿиаратә процесс. Аиеи, аиеи. Асахьаҭыхҩы убри ибаӡом, избанзар уа дыҟаӡам иара. Иаҳҳәап, уажәы актиорцәеи дареи еиҿаҳарԥшыр. Актиор асцена аҟны данаақәгылагьы, сара иахьеиԥш исгәалашәоит Лиоуа Касланӡиа, ажәак иҳәаанӡагьы асцена данаақәла, ауаа гылар напеинҟьара иалагон. Аспектакль аҟны актиори асценеи еидҳәалоуп. Актиор дшыхәмарыз ибарҭоуп итәаны ихәаԥшуа рхымҩаԥгашьала. Уигьы ирынарҭо рацәоуп уа. Ибзианы дыхәмаруа, ицәгьаны дыхәмаруа идырбоит итәаны ихәаԥшуа. Асахьаҭыхҩы уи ибаӡом, ицәыргақәҵа хшьуп. Арҵаҩратә процесс шымҩаԥысуа атәы еиҭаҳәо, Витали Џьениа дазааҭгылеит аҵаҩцәа, астудентцәа еснагь апатриотизм рылааӡара алҵшәа бзиа шаанарԥшуа. Аибашьра аԥхьа иҟалаанӡа астудентцәа аучилишьче аҟны иҭалоз даҽакала иҟан. Рыԥсуарагьы, рдунеихәаԥшышьагьы, рхымҩаԥгашьагьы, даҽакала рхы мҩаԥыргон. Ара усҟан нас ари аус зуаз, идзырҵоз абри асахьаҭыхра рҵара мацарагьы, ирыларааӡон аԥсадгьыл абзиабара, агәыблыра адҵаны. Иаҳҳәап, ҳаучилишье иҭаз аибашьраан жәибжьҩык ҭахеит, рхы ақәырҵеит рыԥсадгьыл. Убарҭ рҟынтә фҩык Аԥсны афырхацәа ҳәаны ахьӡ рымоуп. Хәҩык Леон иорден раҭәашьоуп. Даҽа бжьҩык агәымшәароума, ахԥатәи иҟоу, убри рымоуп. Ус аорганизациақәа иахьа имаҷуп, аучилишье аҟны шаҟаҩы ыҟадаз уи аҟара, абри аҟара абас зхы аазырԥшыз, реибашьра аганахьалагьы. Изхысҳәаауа, убас арҵаҩцәа анумоу, даргьы акы урҿуҵаауеит уаргьы. Ҟазак иаҳасабала Витали иҩызцәа арҿиаҩцәа реиԥш иаргьы еснагь игәы иҵхо акы акәны иҟоуп ҳдоуҳа, ҳкультура аизырҳараҿы акрызҵазкуа аҭагылазаашьа, аԥсуа сахьаҭыхцәа ргалереиа аҟаҵара. Уи иара иԥсҭазаара зегьы иргәылсуа, акыр ихьааиго акы акәны иҟоуп. Асахьаҭыхҩы изыҳәан иусура абри процесс акы уанаҿу, иара уаланаҳәаланы уҭагала уанамоу, убри апроцесс еиҳау егьыҟаӡам. Иуқәҿио ыҟоуп, иуқәымҿио ыҟоуп, зегьы еиԥшны ҳаракырала иузыҟаҵаӡом, аха аус ауаҩы ианиуа, ҩнуҵҟала агәахәара инаҭозароуп абри иусура. Ҳара асахьаҭыхцәа, нас, иахьа ҭагылазаашьа ус аӡәгьы имаӡам. Иахьа ашьыжь дҩагыланы, иҟазарҭа аҭыԥ аҟны днеины, длатәаны аус иуа, иахьынӡеиҭаху, уи ада уаҳа хьаа имаӡамкәан иҟазара, ус аӡәгьы измоу асахьаҭыхҩы дыҟаӡам. Зегьы ҭаацәа ныҟәигароуп, ани, ари, аус џьара иуроуп, џьара ус умукәаны ҭаацәа узныҟәгаӡом, уҟазара иагымхар ауӡом. Асахьаҭыхцәа дуқәа еицырдыруа адунеи аҟны урҭ ус аҭагылазаашьа рацәаны измаз ыҟам. Нас, иара асахьа иаԥиҵогьы иныҟәнагаратәы аҭагылазаашьа рнаҭон. Иахьа ҳа Ҳаԥсны ус иҟаӡам аҭагылазаашьа. Иахьа абра ацәыргақәҵақәа ҟаҳҵоит, иааргоит русумҭақәа, инхыршьуеит, иахәаԥшуеит, нас аамҭа анааилак иаакныхны ирыманы аҩныҟа ицоит. Иҟоуп ирацәаӡаны, ҳсахьаҭыхцәа гарҭа рымаӡамкәан русумҭақәа аҩны еиларгыланы ирымоуп. Иабеигои? Уи аныҟамла, нас, ауаҩы дҭацәны, ҩнуҵҟала беиарак имаӡамкәан, уи рыцҳарами? Ари ус баша иҟоума, иаҳҳәап, арҭ амузеиқәа, адунеи еицырдыруа амузеиқәа рҟны аусумҭақәа, хара ҳазцо, иара Урыстәылагьы Пушкински музеи, Третиаковски галереиа, Ермитаж, аусумҭақәа абарҭ ахә рымаӡам, урҭ ахә узышьаӡом, они бесценные. Уи закәи? Агьама ӡбо ус баша иҭацәны иҟаз, ажәлар хыҵны иааны убри изахәаԥшуеи уахгьы-ҽынгьы, нас, аусура ианалаго ахәлаанӡа ауаа иқәгыланы, иҩналаны иахәаԥшуан. Изыҟарҵои, ирнаҭои? Беиарак унаҭоит, удунеихәаԥшышьагьы аԥсахуазар акәхап.